So maya paralok, Monday, chi sngi ar. To, ki lok le chwa u klam i ya ki ha pyrkhat i. Wa to ym hoi pynmong i tæ doi ya kitai ki long. Lane yow paralok chynrang, ya paralok kynthai le. Ym hoi u pynmong i. Wa to yow phi tha snyo wa dang dep sum ha dukan mo. Tæ hoi chwa u klam i ya ki paralok de wow neh i maya. Wa ya kitai ki waroh ki jait lok le. Wa dok na khian pynmong phi o. Wa ym ye de u maya i phi mo. Tæ hap pyrkhat chwa u klam. Ya ki lok ki jor emkam klam i deiwa. Ym hoi mong ki. Lada mong ki ya i tem yoh lok i chibun sien. Do chi sien e. Tem wan hi de ka phi. Wow pynmiat wow klam ma. Tem hawa ym hoi pynmong ya ki long, ki jor, ki kha, ki man. Ya u darling le ym hoi u pynmong. Wai len pynmong ya u ti bu lai ki ya phi hi. Tau li ki u tæ au ya i. Lada phi pynmong phi ya ki lok tæ trai man yow darling phi le daw pynmong phi ma. Tæ wa ym hoi pynmong i ya i mynsiem yong kiwi. Yow neh i maya nadooh sdang u ya tipmit ha yaw ha hat. Dei mynsiem iwa kordor u yaklam. Nga katni ma mih ha yaw Musiang le. Wi ka chnong nongbah, ar ka chnong kyndong, ong ba mla la kha ka. Wa kitæ ki Sabah Muswang, kitæ ki War, ki Riat, kitæ ki Trangblang, kitæ ki kylleng sodong ki chnong. Cha East Jaintia, West Jaintia. Nga maya i ki lok yong nga. Nga wi lem pynmong o. Nei daw yow maya ki nga. Manda mih o ha thaw li ki li kre o. To da tho ki lok ki jor nga. Nto pynmong i ki lok. Do chi sngi. Tæ lada yoh lada do ki lok la ngam ju dep opat ju her ngo. U yoh ba than ki yow ye ki u kyrchan ya nga ko wa dang khian seng mo. Nga katni dang khian i seng o. Tæ ya le u pan jingkyrchan na kini kiwa da heh seng. Tæ iwa da pan hi o. Tæ ki lok ki jor mdam ki wei. To, mynne da yoh ka yan nep. Mstep da yoh ki juti ki Adidas kini la. Waroh jait hi ki mo, ki Fran kini ki Adidas. Kini ki yong Korean. Kiwa sat sat dor ki juti mstep u wai o heini. Da ki juti sat dor mo. Ki juti le ki branded. Mstep ka sngi u dai juti o. Da ki branded. Ki branded. Mlasai ka sngi ngan de juti da ki branded. Kam tæ se. Mstep u ple juti o. De ki branded, de kitæ ki Adidas, kiwa man ki khynroo. Kiwa em kiwa 3000, kiwa 2000, em ki hadooh 8000, hadooh 5000 chi kjat. Mstep u de juti o, wan ya pait heini mo, kiwa 3000, to kiwa khian dor du, kiwa 2000 le kiwa khian dor, kiwa kha 500 tem em. 2000 piah ba chaneng ma. Ki juti yong ki khynroo lai klas. Wa da ya kam kitæ heini ha dukan wa bun ki khynnah skur kiwa kwah juti da ki branded. Kitæ ki branded tæ nga karom tip o kitæ ong o ki branded, kini ki Adidas man ki juti sgi tæ. To wan ya pait heini dukan to u ple i ki mstep ma.